Aser ajak dang anepdang tajung salem den, Crossway Mission ajanga, asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanep iba temeshi anogo nü, tesüngjem anepdang, Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü maongka angu nung Tsüngrem tenüng asanger. Asenok den khuret aser tatidang koktetba taküm ta asüba nungi ajemdaker, tatsü agi yamai lemsatepner, anungji asenok ajak tangazükba aser temoatsü kübok angutsü asoshi, sarasadema angatsü mepishir. Temeshi lai nungi asenok den ni yamai azünger. Adianutem, nisung shia kechi tia nung alidang aja, yamaji sa Tsüngrem den liang, mezüng Korint 7 metsübetsü. Asenok pei taküm aser kibong shia nung khuret balala arur, aser item khuret ajak ya asen sasa masü, saka khuret karbo Tsüngremi asen tamang tendangtsü asoshi yoker, aser khuret karbo temeneni asen atidangtsü asoshi yoker. Ano khuret karbo pei sasa jaoba khuretem lir, tatishitsü agi, asenok junga dang liasü, saka asen sasa chia ajemba nung mazükba ajanga asen kibong aser lokti dangi khuret tulu bener arutsüba ama, pei sasa yangluba khuret jagi asen sasa timtemdaktsür. Tanü asen koba khuret agi nenita lir, khuret ajakji asen meimchir tashi aser shisatsü agibo amakoktsü, saka Tsüngrem dak amangtetba tashi agi dang akoktsü. Aseni teti angatettsüba kaji, asen tiyanglur Kibubai, asen nem khuret aser tatidang agütsübaji, item khuret aser mokokmin ajanga, pa jak bushidaktsütsü, aser pa nungi asenok talangka atsüngzüka or alidang, mesüra pa temeim amar alidang, pa bilemtetdaktsütsü atema lir. Anungji temeim adianutem, asenok shia Kibubai kechi khuret aser mokokmin ajanga aja, aji mamai Kibubai mulungba nung alitsü tenüngdaktsü lir. Temeibatem, asenok meimchir dang asünung, aseni khuret aser tatidang balala ajurutsüsa, saka item tatidang aser khuretemi asen tamang anokdangdang na aser nia kechi telangzüba agütsür, mesüra akoktsü meranger. Tatidang aser khuretemji arudang, asenok tamang tila süra, aser Yisu dak azüita melira, aseni khuret aser tatidang akoktsübaji tamakoktsü. Asen taküm nung shisabulu, ratamata, tashidak, makamait, kibong khuret aser tamakokji ajurutsübasa, anungji item tsüsem yiprutemji koktettsü asoshi, Tsüngrem dak jenokti aser tamang nung jajati ta ayongzüker. Tsüngremi pa o angashir ajak maneni moajangma.